E ben, es a díser que lo doblatge es una particularitat hèra diferenta de la comedia de teatre, per exemple, ont ben tot lo teatre es un, quan es un actor de teatre, es un personatge, tot d'un còp, rentra e balha ta vida aquí sul empont. Lo doblatge es completament diferent, qu'as ua barra aquí, qu'i a un trabalh tecnic de sincronizacion, donc apren a léger la ritmo. Un perfeit doblatge es quauqu'un qu'es un bon legidor de la ritmo, e segondament capable d'estar lo mei pròche possible de l'originau, au nivèu de la comedia, de la faiçon de jogar, coma dau nivèu de votz, coma de la tessitura de votz. E ben, Sanichon, nos permenam tot solets e avem pas de colhièrs? Al contrari del teatre, per exemple, o del cinèma, onte i a la possibilitat de crear un personatge, far una creacion vertadièra, aquí cal se botar darrèr un personatge qu'existís dejà. Cal respirar coma aquel personatge, cal trobar lo nivèl de votz d'aquel personatge, se qu'es quauqu'un que parla una votz de naut o quauqu'un de la garganta, cal trobar lo nivèl de la votz d'aquel personatge. Belèu lo còp que ve, sénher Raivòl. Sembla qu'ai de companhosa. Es plan lo, es plan, mes ai prononciat Raivòl. Devi dire Rival. Non, es pas aquò, es sustot de prendre lo temps de deishar passar. Le film commence par la négociation des droits de diffusion. Donc, suivant le type de film, la destination télé, DVD, cinéma, et cetera, on négocie des droits, ce qui nous donne accès au film et à tous ces éléments. Pour pouvoir doubler le film, il faut non seulement la version originale, mais aussi la version internationale pour pouvoir remixer les musiques, les effets, avec la version occitane toute neuve. Ensuite, ben, on lance les travaux techniques de doublage, c'est-à-dire que ça commence par l'adaptation du texte. Donc c'est pas une simple traduction, c'est une adaptation, c'est-à-dire qu'elle est synchrone par rapport à la bouche des personnages. On repère parallèlement sur un système de montage spécifique tous les battements de bouche des personnages. Et ensuite, on pose le texte occitan sur cette détection. Ça s'appelle une détection. Ai fat de cocon e ai pensat a vos. Mercés! Adissiatz, sènher Dawson. Ai fat de cocon e ai pensat a vos. Ben, tot me marca, i a deu personatges que ressemblan mai a çò que pòdi far quand fau del conte, per exemple, deu personatge un pauc drubèrt vèrs lo monde, e aquí ai fat tanben deu personatge un pauc mai intimiste, un pauc mai estranh, coma una gota d'aiga. E quand i a tres gotas d'aiga a far, que son tres sòrts gotas d'aiga, qu'es la diferéncia de, cal trobar la similitud e la diferéncia entre tot aquelei votz. Oh, un serrocheu e d'un gronat, oui, l'ai vist, mas coma aviá pas de colhièr, sonèri la eschapé. Hèra plan. Es vrai qu'a cada còp sus un dessenh animat, per exemple, com Corneille e Bernat, i a tres dialèctes que son hicats dehens, donc lo gascon, lo lengadocian, lo lemosin, e donc i a besonh de monde que sabe, òmi e hemna, que son capables de parlar dens los tres dialèctes diferents. Donc vaquí que calrà monde de tot nivèus e de tot biais, quoi, lo mei de monde possible. Eh, velèu aquí, sènher Ieu! Vejatz lo bon chocolat! Mes non, vejatz lo chocolat.